Diyan, may magayonon na babae naman, disentihon ang sulot. Yung sana nakaputi, digdi nakapantalon na, garong kumadrona. Sus, garong diwata. Sakto, dai akong bantay. Diskartehon ko kang mga pambikol na diskarte ko. Di ano daw itaram ko? Kaprimero mi pa sanang pag-meet up mi, ano daw itaram ko? Pwedeng, "Hi, babe." Pero di pwede. Baka masapuyong ako. Pwede man gayod, "Hi, my loves." Pero di man pwede. Baka no, bayaan ako. Kundi, bagtakan ko ki pick up lines. Ano daw? Pwede daw. Bahala na. Basta, diskartehan ko yung urawan, dai si Manay, dai bantay. Saka man ay madiskarte ko digdi. Ranihon ta na, oh. Dumanon ko, ura nakatalikod. Baka lang maakit sa kagwapuhan ko. At dumanon ko. Makipagbistaduhan lamang ako. Kaya may kairiba ko digdi sa Boracay. Ranihon ko na. Maranina ko. Bistaduhon lang ako digdi ta magayon-gayon na pati, disentihon na sulot. Mabati lang kita. Hi, miss. Hello, ako palan tabi si Kapyo Fordo. What is your name? Miss. Kan, supladaon man ini, dai lang nagkikiling. Miss, ako palan po si Kapyo Fordo. Simpleng gwapo. Miss. Hi. Diyan, pagdudulagan ako. Supladaon. Grabe man. Bagtakan ko ini kan diskarteng malupit. Mga pambikolan diskarte. Hi, miss. Hi. I'm Papa P. How can I help for you? Miss, supladaon mo na bayi niyo. Namili mo gayon na sulaot. Miss, dahil kayo. Miss! Anong miss na linten? Misis mo ako. Ay, linti ko. Ay, sus, susmarosep naman. Isa yun, mga manlungga. Huna ko kung sisay nang haluyon magkiling, grabe mong pa-bebe. Siyempre. Ikaw man sana palan may hinata, yaon ko na naman digdi, susmarosep. Kaya man nga, parang taga tayo. Kung niya, mabintaon, siguro mo yung break. Linti ko rasan. Tatagati pa talaga ang hanap mo. Wala na rin maghahanap ka dito. Grabe ng warm up ko kung anong itaram ko sa imo. Tanya ko, makakadali na ako kang mga Purinoy gayod. Huna ko sa imo, Purinay. Grabe pang durdiskarte ko. Nagpa-practice pa ako. Ikaw man sana palan, grabe mo pang pa-bebe, haluyon ka pa man niya magkiling. Huna mo, artista ka. Bakit mo ko pala na ko niya na, hindi ka man, babae ka pa. Sumakat talaga. Huna ko kaya, wara ka digdi, oh. Kaya ngani, diskarteng Bicolano na ako, ta sudali ka, oh. Kundi, ikaw man sana palan ni, sus, sus, sayang kang oras ko na naman, sayang na naman kang pagpara-warm up ko, ikaw man sana, ipa-pick up lines pa ko, tako, kundi, bay na. Kung tabangan mo, maghanap ka niyo. Yun, te. Ang pambinda. Maski sain ka nakaabot pa nagate. Yaon na kami digdi sa Puka Beach, sali ka pa duman sa Nilakaw ko sa may pundo mo sa may White Sand Beach kasi rin digdi. Puka Beach na, sa puro na. Yaon ka pa digdi, kaya nga nagrayo ako nga, makadiskarte naman lang akong Purinay, ta iuya man ako. Ano, maglakaw, magpunto, na ako maglakaw. Isus, isus, iuya man ako sa imo, kaya nagrayo na ngani ako. Sige mo man ang sunod. Kaya ako nagsunod, sige na, ano, digdi. Kana naman na ino. Nipos niya, huna ko kung sisay nang nakaplos na puti, huna ko dalagang Pilipina, ye. Ito palang dalagang Bicolana, ye. Ay, nako. Kaya mo na pagkakawa ko sa balde ko. Masahin ka na. Makua nga ng balde, kailangan mo maghanap kayo niyo. Tama. Lintan, maano ka nganay? Matinda nga, may kami gusto yung protein ako pauli. No, iyo na ang kam linti korasan. Maski sain-sain ka nakaabot pa nagate. Ni na niya, huna ko kung sisay na. Sayang na naman kang aldaw ko, nasira na naman so aldaw ko, ta ika na naman nahiling ko. Nipos niya. Sige na, ako sa balde, tabangan mo ako. Bahala ka daw diyan. Tabangan, ba buhay mo, ang sunod-sunod ka digdi, oh. Tapos dai kang kwarta, maghanap ka, magdiskarte ka, kung managati ka, bahala ka sa buhay mo. Bahala ka daw diyan, bahala ka sa buhay mo. Duman na ka, buwisiton ka.